Mchigiing geniin ngii-kognigoo, mii go naa oodi enjibaa. Maanda kinoomaagegamig kina wiya gaa-zhinaazhkaagaazod mewzha, gaa niin nji ngii-zhaasii. Gaa wiya memdage niin gii-zhaasii maanda school mii eta dbaajigaadeg, ngii-kenmaag shgo niibna gaa-zhaajig oodi. Aapji sa naa znagad noondwag go oodi gaa-zhiwebzid kina wiya. Gii-aaptendwag niibna. Nashke niibna gii-bi-giiwewag, mii dash ge nongo mekwenmag zhonda naaniibwiyaan. Aanish nmishoomsiba gii-kanaash go wanda, daa-bi-naajgaazwag nmamaa, kina go enchwaad binoojiinyag, daa-bi-naajgaazwag wanda. Oodi gii-kanaash go, gii-gaazo dash nmishoomis. Aapji go gii-nshkaadzi. Aapji shgo gii-nishin gii-zhiwebak wi, kina go enchwaad nmamaa, gewiin kina gaa-nchwaad, gaa wiya oodi gii-zhaasii. Mii dash geniin nongo zhonda waamdamaa geniin wi, noondmaa kina gegoo gaa-zhiwebak wi, aapji naa gii-nishin wanda gii-shkoyaad. Maanda ko eshki-dbaajigaadeg, maaba waabshkiiyed, eshkam nikeyaa dash, zhoonyaa gii-dbaajigaade kina oodi gaa-zhaajig. Ngii-bzindwaag gechi-piitzijig gii-maawnjiding pii. Neksa go naa znagad. Ngii-bzindwaa go Pius Roy go bezhig, gaayii go yaasii ge, mii sa wa bezhig mkwendmaa gaa-shamgaazod, maanda gaa-doodaajgaazod. Aapji naa gii-goopjigaazo kina wiya oodi gaa-zhaad, Spanish memdage, mii oodi ge gaa-zhaad Chi-mnising gaa-bi-njibaajig. Mii go geniin ezhi-nshkaadziyaan bzindwag go, bzindaajgeyaan gaa-doodaajgaazod kina wiya Nishnaabe, Nishnaabekwe. Znagad, kenjgaade go aanind gii-aaptendwaad. Gaawii mnik zhoonyaa ge wiya ge-miingaazpa, gaa wiikaa wiya daa-wnenziin maanda gaa-zhiwebak. Gii-goopjigoomi aapji. Getin wedi geniin kina wiya nbagosenmaa ji-wiidookaaged maanda dbaadmang maanda, kina wiya gaa-zhinaad, aapji gii-goopjigooying ngaa-kid, wanda gaa-bi-naajgaazwag wii-skooniwaad. Aapji go naa gbagosenmigoomi wanda gechi-piitzijig gegiinwin pane ensa-giizhgak wii-nakiitmang maanda wii-nishing gegiinwin gda-binoojiimnaanig wii-mno-maadziwaad. Mii sa maanda geniin ndinendam. Getin ensa-giizhgak gdaa-nakiitoonaa maanda wii-kinoomaageying gegiinwin binoojiinyag yaawaad. Gaa wiikaa aapji gdaa-debnaasiinaa gegoo zhi-bekaadak giishpin giinwi wii-bi-ngadooying Nishnaabe maadziwin. Mii maanda edebwetmang pane, geniin maanda ngii-bi-kinoomaagoo. Mii shgo maanda ntam aabdeg, ntam waa-biindigeshkaag oodi enji-kinoomaading. Mii dash nongo waamdamang gaa-bi-doodaagoying giinwi. Gdebwetaanaa Gzhe-mnidoo gaa-miin'goying wii-naagdowenjigeying. Maanda gaa-gbaakgaadeg ndinendam niwin skoongamgoon, kina go niwin emaanaadak, gechi-piitzijig gaa-zhaajig mewzha niwin kinoomaagegamgoon. Mii bjiinag gii-waamdamang gegiinwi, gii-debwetmang aaniish giinwi ezhi-bmaadziying. Dbishkoo gnimaa eteg gnimaa bezhig. Kina gegoo giinwi gdaa-naagdowenjgemi. Gaa geyaabi go wiya gegoo bkaan gdaa-bi-igosiinaa. Giinwi nii gdebwetaanaa ezhi-maadziying, gaa yaabi go wiya bekaanzid. Zhonda yaamdamang zhonda, nashke maanda yaamdamang kina zhonda naaniibwiyang. Gii-miin'goomi niizhwaaswi mishoomsinaanig waa-naagdooying. Aapji shgo mshkoziimgad wi, nashke gdoodemnaa. Mii geniinwi enji-paa-yaayaang, kina enji-paa-kinoomaageyaang maanda. Nashke bezhig gechi-piitzid zhonda gii-taaged, Gordon zhinkaazo, Gordon Waindubence. Nashke wa nbaatiinmi go. Nbaa-dbaatanaa kina maanda, aaniish niwin enakamgak niwin. Mii geniinwi maanda daabaan ndaa-kid, mii maanda edaakaadmaang geniinwi niigaan nikeyaa wii-zhaaying. Pane maanda nbaa-dbaatanaa wi niigaan nikeyaa wii-zhaaying. Aabdeg shgo kina niwin gaa-miin'goying maanda Gzhe-mnidoo wii-ni-nakaazyang niwin. Gaayii nishaa niwin gii-miin'goosiimi. Nakiimgadoon niwin nanda. Nashke memdage semaa, ge nishi semaa nakaazyang maanda nikeyaa geniinwi paa-yaayaang, aapji mshkoziimgad. Kina gegoo gaa-miin'goying, aabdeg shgo pane wii-bmodooying wi. Now kina gegoo naa maanda geniin ebgosenmigooyaan naagdendmaa maanda memdage, maanda ntam gaa-dbaadang maanda eteg chi-mnaamaa. Naa, kidoo tig maanda zhinkaade. Pane ga-nakaazmi, ga-nakaaznaa maanda, maanda gide' indigo, mii dash maanda eyaawang. Gaa bezhig ge zhisinoo, bezhig temgad maanda gewe. Nimnoganwaabndaan, aapji sh go geniin pane dam go dgos wi gii-dazh nakaazad maanda, dam chim nang maanda. Mii dash ge maanda teg zhinda e-waabndamaan. Kina maanda wedi debendang, oodi geniin wi enkiitoong zhinda. Swem de na shi rang swes go ganan. Mii ge maanda, jina kiim gak maanda. Ngoji bmi-yaayaang, zaagyaang, mii go maanda ntam. Ntam ge-waabmjigaadegiba. Pane sh go ngoji zhaa, bbaamwidoon maanda. Giishpin gwaya kwedwed wii-waabndang maa ge wii-nakaazad maanda. Mii maanda geniin wi enji-bmwidoon. Gaa wii zhonda ngoji enji-maawnjiding gegoo nishing, wii-maawnjiding ge, maa ge gdaa-bi-jiitoomin ngoji wii-mashkaaying, pane o ekden na kiim go, na kiim gat go ge wi ezhchigeng wi. Mii sh go ge miinwaa maanda e-ntamsing. Ngoji oodi nkweshkaage, memdige naa waabshkiiyed wii-noondaagoying. Wene maanda ni-daapnigaade, nakaazing maanda debenginoo debenmig. Mii dash maanda gaak kina gwaya zhinda daa-bmwidoonaa. Gegoo maanda nishin. Maanda gechi-piitjigaadeg, kidwag. Aaniish sa nishin. Yaamng maanda, mii dash pane wii-bmwidood. Giishpin ninj kidosiwan, wii-ndaabsen maa wii-bmwidood nendam wii-pambojigoyeg. Giishpin wii-gkenmig enji-kinoomaading go naa maanda wii-dbaajigaadeg. Gdaa-bi-kwedwem. Nga-zhaami dash oodi. Wanda bebiiwzhiinjig ge giw wii-waabndamwaad ge nendam. Aapji go naa ge giw wanda maamkaadendmoog. Wanda zhinda kina eyaawaad. Gwesh mii sh nang ji-benbojigoyeg. Ntam, gaa wiikaa daa-wnendziinaa. Gaa wiikaa. Gaa wiikaa maa daa-wnendzii oodi gaa-zhaad. Mii dash ge iw pii kina wi maajaad. Giinwi gbooksenmigoomi wii-bmwidooying pane maanda, pane wii-kodaawzing, wi gaa-zhiwebzing miinwaa maanda. Mii dash oodi Spanish ge, oodi naano maa ge ngo-naano-sabboon zhaazhi go badakjigaade oodi gegoo, noozwinan kina gwaya zhibiigaadeg. Pane sh wii-teg wi kinoomaagegamig ezhnikaade go oodi gii-ko gaa-badaksing. Mii iw ge wi naasaab wi go nenmeng wi, aabish dem gaa kwe. Aapji go znagad dbaajigaa, dbaatamaa maanda. Gwenmigoomi go naa nii bi-yaa zhinda. Pane gaamenon maa. Mii sh go wi giinwi booksenmigoomi pane maanda. Oodi ge go enjibaaying, gdabnoojiimnaanig, pane maanda ji-ni-gkendmowaad wi gaa-zhiwebziwaad ge giw maanda. Mii naa gnabaj ndinendam, pane onji-bkodaawzi. Wi gaa-maajiingoying miinwaa waasa. Gegaa nii kina gwaya gii-wnitoonaa. Mii sa wanda gechi-piitzijig, gmishoomsinaa, gookmisnaanig, mii wanda gaa-ni-bskoziwaad. Mii nongo gii-bi nongo zhinda ji-yaaying. Nii geniin wi zhinda enji-nokiitaageyaang zhinda Nipissing. Ge zhinda gegoo zhichgaade zhinda gojiing. Waabmjigaade pane. Noozwinan ge zhijigaadenoon zhinda gojiing. Pane ge waabmjigaade. Mii maanda ji-zhichgeyaang ge niinwi zhinda. Bangii sh ge niinwi wi go nenmang zhinda wi. Gaam zhibookmi oosha. Niibna nii naa Nishnaabe kina ge giw enjibaad, gegoo ge giw nenkiiwag maanda wii-waabmjigaadeg pane. Mii waabshkiiyed gewii, gaa wii ta giinwi, kina wii-waabmjigaadeg wi noozwinan ge zhijigaade doom dash oodi gaa-zhaad. Gaa-bidenjig ge kina gwaya zhi dagnaajwan maanda. Aapji sh go geniin ngichi-naadmaage, minwaabndaan enakiing. Gaa wii eta go zhinda, kina ge giw, kina wii-bi-kendgeng zhinda maanda wii-gnaajwang. Miigwech zhinda kid gegiinwaa shkitooyeg bi-giinwaa yaayeg zhinda wii-waabndameg gegoo, gegiinwaa go maajaayeg. Nii dash nga-bmwidoonaa wi pii. Mii dash ge giw dabnoojiimwag ge nii da-bmwidoonaawaa, ge giw oodi pane jina kinoomaagewaad wi gaa-zhiwebzing maanda miinwaa.